Teknologi pung hebat bikin katong dengar banya suara deng satu kali klik sa. Ada banya yang benar, ma sonde samua benar. Kotong cepat puas deng yang su ada memang. Salom bapa mama basodara samua, kotong bakudapa di Mimbar UBB GMIT edisi 26 Januari 2025. Mari kotong pake ame waktu sadiki ko balajar Tuhan pung kata-kata e. Ini kali kotong balajar dari Tuhan Yesus pung utusan dong pung carita, atau yang biasa kotong kenal deng Kisah Para Rasul pasal 17 ayat 10 sampe 15. Tagal itu mari kotong minta Tuhan yang pimpin kotong pung jam balajar ini saat deng doa. Mari kotong berdoa. Bapa di sorga, makasi bam-banya tagal Bapa taro mata di kotong pung idop, andia kotong masi sehat deng salamat sampe ini hari. Sakarang kotong mo pake ame waktu sadiki ko balajar Tuhan pung kata-kata. Kotong minta Tuhan pake Tuhan pung Roh yang barisi tu ko bisa bikin kotong brani bikin banya hal bae, tagal iko Bapa pung mau. Kotong berdoa pake Tuhan Yesus pung nama sa. Amin. Bapa mama deng basodara samua, mari kotong balajar dari Tuhan Yesus pung utusan dong pung carita atau Kisah Para Rasul pasal 17 ayat 10 sampe 15 pake bahasa Kupang. Itu malam, orang parcaya dari kota Tesalonika pikir-pikir lebe bae dong kirim Paulus deng Silas pi tampa laen. Ais ju dong kirim dong dua pi satu kota nama Berea. Sampe di situ, dong maso pi orang Yahudi pung ruma sambayang. Ma itu orang Yahudi dong yang ada di Berea tu laen dari orang Tesalonika dong. Ini orang dong ni talalu suka dengar deng dong sadia tarima Paulus dong pung omong. Te dong di Berea dengar bae-bae sang Paulus dong, deng lia bae-bae Tuhan Allah pung Tulisan Barisi. Dong mau cari tau Paulus dong pung omong tu batul ko sonde. Andia ko siang malam dong pareksa sampe alus-alus Tuhan pung Tulisan Barisi. Tagal itu, banya orang Yahudi di situ parcaya sang Yesus. Bagitu ju deng orang Yunani dong. Dong yang parcaya sang Tuhan Yesus ada pung pangaru besar, ada laki-laki deng ada parampuan ju. Ma waktu orang Yahudi dari Tesalonika dong dengar bilang Paulus dong ada ajar Tuhan pung kata-kata di Berea, ju dong datang iko. Ais tusu-tusu orang ko bikin kaco lai di sana. Andia ko orang parcaya di Berea dong bawa capat-capat sang Paulus pi pante. Ma Timotius deng Silas tenga tarus di Berea. Itu orang dong antar sang Paulus sampe di satu kota nama Atena. Ais dong kasi tenga dia di situ, ko dong pulang kambali pi Berea. Dong bawa pasan dari Paulus bilang Silas deng Timotius datang capat ko bagabung deng dia. Bapa mama basodara yang Tuhan sayang, satu dua minggu kamaren kotong sedi tagal dengar barita duka. Ada kotong pung basodara dong yang meninggal deng cara yang sonde wajar. Beta bisa bayangkan keluarga deka dong pung hati karmana. Ada banya orang juga yang talalu susa mo mati. Dong ju pasti sonde minta ko dong pung orang deka dong pulang deng cara bagitu. Ma tantu kotong lebe susa le tagal ada orang ju yang son bisa tahan dong pung ibu jari ko sebar orang pung susa hanya supaya dapa ontong dari itu hal dong. Lebe tamba susa lai, hanya modal info sapotong, dong pasang narasi atau cerita yang bikin satu dunia bisa tau orang pung dudu badiri deng orang pung dudu perkara dong di huk sana e. Ais langsung cap ini itu deng sonde timbang deng adil lai, itu info tu batul ko sonde. Orang su susa tagal de pung badan seblah su sonde ada. Ma dong dapa susa tamba-tamba lai, tagal orang pung cap deng stempel tarbae yang sonde ada pung dasar. Andia bagini su kondisi sakarang. Kalo pake ahli dong pung pikir na, orang sakarang dong kalo omong di medsos tu cuma ulang-ulang carita yang dong parcaya sa. Deng iko bagitu sa info yang kena deng dong pung mau. Ma sonde napas panjang ko pariksa itu banar ko sonde. Nah, di Tuhan pung kata-kata yang tadi kotong dengar deng baca tu, ada contoh bae yang satu jemaat kas tunju di kotong. Andia jemaat Berea, atau lebih persisnya dua jemaat. Andia jemaat Tesalonika di teks yang lebe dolo dari yang kotong baca tadi. Kotong dapa tau kalau jemaat Berea pung model idop sonde sama ke jemaat di Tesalonika. Di Tesalonika dong sonde satuju, tagal Paulus ajar dong kalau Mesias tu, andia Yesus tu, menderita deng mati ais idop kambali. Orang Yahudi itu waktu sonde tarima bae kalau Mesias harus susa sengsara deng mati. Tagal itu bisa ganggu dong pung status yang su dari dolu bilang Tuhan Allah pung bangsa pilihan. Padahal itu carita yang dong tarima balom lengkap, bukan? Mesias yang andia Kristus sonde stop di mati. Dia idop kambali ko hapus buang samua pung sala. Bukan hanya Yahudi sa, bukan hanya Israel sa, te samua bangsa. Tantu ini berita paling bae su, apalai untuk orang yang bukan Yahudi dong, yang ada rindu mamati ko jadi Tuhan pung milik. Andia ko ada banya orang yang jadi percaya di Tesalonika. Nah, inilah yang bikin orang Yahudi dong tamba bageli deng Paulus dong. Andia ko kalo kotong baca di teks yang paling muka dari ini na, ada kaco di Tesalonika. Tagal dong mulai batusu pi datang bikin carita lebe-lebe deng modal serap info sapotong, ko orang banya iko banci sang Paulus dong. Dong bikin kaco, andia ko Paulus deng Silas geser pi Berea. Ternyata sampe di Berea, jemaat dong pung respon sonde sama. Dengar Paulus pung ajaran tentang Kristus, dong pung hati babunga. Tagal apa? Nah, di sini beta ada catat tanda bae 4K yang beta dapa dari ini jemaat ko mau babagi dengan bapa deng mama samua. Tanda bae pertama. Tanda bae pertama tu andia kerelaan hati. Jadi ada usaha buka hati ko mau tarima. Ini sikap ni ada di muka. Dong pung bahasa tubuh sebagai jemaat, andia sadia buka hati, bukan deng prasangka atau cerita sapotong yang balom ada dia pung bukti. Ma dong buka hati deng perhatian ponu. Padahal mungkin itu carita bae yang dong dengar tu bikin badan sonde enak, tagal ganggu dong pung status aman. Ma dong sadar dan sabar deng batahan diri sejak awal, ko bisa dengar sampe abis. Beta bayangkan, kalo dapa ame dokter yang dudu deng pasien, sabar dengar dong pung keluhan sampe selesai, pasti nanti dia kasi diagnosa yang pas. Dia pung tampa praktek tu pasti rame terus, tagal banyak pasien yang pi. Bukan karna penyakit tamba banya, ma tagal banyak yang sembuh ais pulang dari de pu tampa. Jadi sikap sadia buka hati ni penting. Ada unsur sabar, bisa tahan diri, sadia hargai hal baru, tapi deng prinsip, ko bisa kasi tampa deng kesempatan, ko bisa dengar yang lengkap pung, bukan sapotong. Tau yang baisi pung, bukan hanya kenal kulit sa. Jadi kalo makin paham deng Tuhan pung isi hati, kenal Tuhan pung hati mas, ma kotong makin tertutup, makin pandang enteng yang laen, angka diri si paling batul, si paling hebat, si paling rohani. Nah, silakan timbang su, dia pung dasar tu su batul ko balom. Tanda bae kadua, kekritisan yang mendalam. Jemaat Berea pung biasa, andia dengar babae abis, dong sonde lepas buang bagitu sa. Dong pariksa Tuhan pung kata-kata yang Tuhan titip lewat Paulus dong. Dong pung pariksa ni ju bukan pariksa lewat sa, ma pariksa alus-alus, siang malam. Di dia pung bahasa Yunani na pake kata mengayak, sama ke orang ayak pasir deng tanah liat deng sabar sampe bisa dapa emas murni dong. Jadi teliti mati pung. Ini memang bukan kebiasaan yang gampang orang bikin, tagal makan waktu, kerja teliti, butuh sehat fisik deng mental ju. Ko bisa tau yang dong dengar ni batul ko sonde. Apalai dolu semua serba manual, wuang. Bolom ada Google, internet deng laen-laen. Jalan sepi, tagal banya orang lebe pili jalan gampang deng jalan pende sa. Ma kanapa dong abis waktu deng pariksa alus bagitu rupa? Ini bukan karna dong ragu deng Paulus, tapi karna dong ada semangat tinggi ko mangarti lebe dalam. Pake kata laen na, dong mau ko dong pung percaya tu, dong pung iman pi Kristus tu ada pung dasar kuat. Di Roma 10 ayat 17, Paulus ju omong bagini, kalo mo percaya sang Tuhan Allah na, musti dengar Dia pung kata-kata dolo. Deng kalo mo dengar Tuhan pung pesan na, musti dengar soal Kristus dolo. Jadi Paulus ju omong bukan hanya tagal dong pung hati talalu babunga lebe-lebe deng dong pung pengalaman rohani ko, atau deng dong pung karunia pelayanan yang Tuhan kasi di dong. Paulus dong ju ajar pake dasar andia dari Tuhan pung kata-kata. Ini yang orang bilang iman yang terinformasi. Iman atau percaya kuat-kuat yang sonde hanya bataika ko bagantong deng pengalaman emosional dong sa, ma deng yang mangarti paling benar ju. Sonde kejar berapa banya yang dong pariksa, ma dong kejar berapa dalam yang dong bisa mangarti. Bukan kerja berapa banyak orang like, berapa banyak cuan yang masuk hanya tagal lu pung FYP. Atau pake satu dua ayat ko sekedar jadi cocokologi ko kas tunju Tuhan pung hebat pake kotong pung ego rohani dong. Ini jemaat ajar kotong ko kejar isi yang bisa kotong pertanggungjawabkan. Balajar tekun ko bisa kasi perubahan pi hal bae. Kasi semangat orang ko iko bertumbu ju. Sebar pengaruh positif, kasi lebe banya orang, bukan hanya kotong-kotong sa. Tanda bae ketiga, keterlibatan secara komunitas. Kalo kotong lia, bapa mama, ini jemaat Berea kasi tunjuk model komunitas atau jemaat aktif. Jadi bukan satu dua orang dalam jemaat sa yang putus kayu batu, balajar deng mangarti sendiri. Ma tiap-tiap orang terlibat semua. Paulus deng Silas ajar, ma jemaat ju pegang tanggung jawab ko cari tau biar ko mangarti lebe dalam. Tantu ada satu dua orang yang dapa tugas pandu deng laen-laen. Ma samua sama-sama usaha ko balajar sampe dapa katumu yang benar. Dong sonde bagantong di pemimpin rohani, tapi dong tumbu sama-sama, sama ke tubu Kristus. Bap mama, beta inga, kalo PA deng kawan presbiter di jemaat, kadang kotong lebe banya omong, tagal samua percaya kotong ni paling tau su. Kadang ju andia, jang sampe kotong yang anggap diri lebe tau ini isi Alkitab. Kalopun kotong dapa giliran omong di terakhir, dia pung bahasa andia bahasa kesimpulan. Ma ini bahasa kesimpulan ju kadang sonde palok ame kawan dong pung pendapat sebelumnya, te itu murni dari isi otak. Deng laen kata nambe mo bilang bagini, kotong pung gaya masi gaya bagantong deng pemimpin. Jang sampe ju orang pili-pili gareja ni bukan karna dong mo balajar tumbu di sana sa, ma tagal dong ju lia gareja pung pemimpin karmana. Satu sisi betul, ma di sisi laen ju ke sonde pas. Di ini konteks na kotong yang pandita ni ju mungkin parlu balajar tahan diri jadi yang paling benar terus. Sesekali ju buka hati deng batanya, diskusi, tagal bersedia kasi sama posisi deng jemaat, sama ke orang yang ada sama-sama balajar. Jadi semua aktif, semua tu hidup. Sama ke badan yang sehat, na tagal semua onderdil di dalam itu badan ada kerjasama deng bae, bukan? Kalo samua energi su pake ko sama-sama terlibat, pasti itu motif tarbae yang hanya mau dapa ontong sandiri tu tageser buang. Su son ada stok energi untuk puku dada lai, tagal taro perhatian di samua. Andia ko gereja atau jemaat yang sehat tu, andia gereja atau jemaat yang sama-sama tumbu dalam kebenaran deng ada dasar yang kuat, andia Tuhan pung kata-kata. Tuhan pung firman jadi dasar yang paling kuat untuk omong deng balajar ajar apa yang benar. Deng bagitu, sonde parlu balomba ko basikut satu deng satu supaya manonjol sandiri ko bikin muka kici gereja, jemaat atau kawan yang laen dong. Sonde ada lai yang perlu muku mati pung ko yang laen ilang pamor ko biar dia sendiri yang paling besa. Kotong parcaya kalo dia pung dasar kuat, pasti yang ada tu andia persatuan, bukan malah perpecahan. Tanda bae yang keempat deng yang terakhir su, kebenaran dipegang, siap menghadapi tantangan. Nah, bukan berarti jemaat Berea buka tangan deng buka pintu bagitu, na perkara di Tesalonika stop di sana sa. Angin bawa kabar pi Tesalonika, bilang jemaat di Berea pung pertumbuhan talalu kincang, tagal banya orang jadi percaya. Bukan Yahudi sa, ada orang Yunani, laki-laki deng perempuan, bahkan ada perempuan yang dia pung pengaruh besar di dalam kota. Andia ko orang Yahudi di Tesalonika dong kejar Paulus deng Silas sampe di Berea. Ais tusu-tusu jemaat deng masyarakat dong ko bikin kaco. Hasut lebe banya orang ko tola buang sang Paulus deng ajaran yang dia bawa. Nah, di teks memang sonde kasi tunju jelas jemaat Berea pung respon langsung karmana pas itu masalah. Ma dari dong pung cara kasi aman sang Paulus pi Atena, kotong tau kalo orang Yahudi Tesalonika dong ke hanya senter sang Bu Paul sa, macam ke sonde ada masalah deng yang laen. Kotong tantu tau benar, Paulus pung rekam jejak su bikin bekas sadiki di orang Yahudi dong, tagal dolu dia bikin susa sang Yesus pung pengikut dong. Andia ko orang lebe banyak curiga sang dia. Ma kotong ju liat jemaat Berea pung pasang badan deng pasang strategi laen ju. Andia dong tahan ame sang Timotius deng Silas di Berea, ko bakawan deng dong atasi api yang ada menyala, ko jang bakar buang samua yang dong su kas bangun sama-sama. Bukan berarti Timotius deng Silas tenga tahan di situ ko jadi polisi kebenaran. Tagal Paulus ju su pesan ko dong urus cepat-cepat itu hal ko bisa bagabung kambali deng dia. Artinya bagini, ada model yang jelas. Samua siap deng dia pung talenta ko atasi masalah sama-sama. Sonde keliatan balempar salah satu deng satu. Sonde kerja pancuri tulang, hanya mau bae sa, ma giliran dapa tantangan bangun ilang. Deng sonde langsung klaim atau anggap yang bikin kaco dong tu orang paling gagal. Ma andia, deng tahan ame Timo deng Silas, jemaat ju siap kasi kesempatan ko tau yang benar deng urus tu, yang lurus tu karmana. Jadi, dong pung kebiasaan pariksa apa-apa deng alus ini bikin dong pung napas panjang ko atasi tantangan yang sonde tau abis-abis. Tuhan pung kata-kata bikin dong jadi orang yang mau badengar, andia ko pas ada masalah, keliatan sonde runggu-rangga. Sonde balas deng batasibu, deng reaksi yang panas, tapi maen cantik, deng lebe tenang, barani taro percaya di kawan, ko kerja jejaring, ko bisa dapa hasil yang lebe bae. Andia lawan jadi kawan. Bapa mama deng basodara dong, sekarang zaman su maju. Teknologi pung hebat bikin katong dengar banya suara deng satu kali klik sa. Ada banya yang banar, ma sonde samua banar. Kotong cepat puas deng yang su ada memang. Andia ko, kalo kotong tagoyang cepat, itu tagal katong sonde terbiasa mendalami sesuatu. Teori hebat banya, ma mungkin hanya pake satu dua kali sa. Ko ini dunia pung model ni maen berubah tarus ni. Ma Tuhan pung kata-kata tambus segala zaman. Katong sa yang hidup terbatas, tenga di tampa sapotong, sonde bisa dapa pegang samua ini dunia pung pintar dong. Andia kotong yang musti belajar teliti ko dapat tau Tuhan pung kata-kata pung hebat ni. Batul, teknologi su bantu kotong banyak ko bisa akses informasi lebih gampang deng cepat. Ma andia o, katong pung hati manis, andia hormat deng sopan, rendah hati, batahan diri deng rasa kasian deng orang, deng samua hal bae yang Yesus su ajar, jang jalan lambat. Nanti sonde seimbang. Gareja sakarang bisa pake teknologi ko bisa kasi kuat kebiasaan bae dari empat tanda bae dari ini jemaat. Ko dengar deng pariksa alus-alus Tuhan pung kata-kata. Gereja butuh banya orang yang jiwa sama ke Paulus, Silas, Timotius, deng jemaat Berea dong. Pintar, tapi rendah hati, ko bisa latih jemaat blajar Tuhan pung kata-kata deng cara yang segar tarus. Bikin orang senang deng rindu cari Tuhan pung isi hati. Ini su yang orang bilang kritis. Inga e, bapa mama, balajar kritis deng firman tu pasti bikin katong sonde anti kritik. Katong sonde harus sombong atau dapa malu hanya tagal kritis deng Tuhan pung firman. Te kotong ni sapa ju o? Katong pung pintar sonde bisa lengkap ko dapa ame Tuhan pung hebat. Andia ko jang cepat-cepat tendes bermain sang orang pake kotong pung isi kapala tentang Tuhan. Balajar macam bagini sonde bisa andalkan otak sa. Ma Tuhan pung Roh Barisi tau ajar sang katong. Ko kotong bikin belajar Tuhan pung kata-kata deng paket lengkap, pake otak deng hati. Biar ko makin pintar, ko makin maju na, kotong makin tau koreksi diri deng tahan diri. Tau kotong pung batas. Supaya apa? Supaya bisa buka diri ju deng yang laen, tarima yang laen, sama ke Tuhan Allah pung hati mas kasi samua orang. Semoga kotong pung balajar ini hari jadi berkat kasi kotong samua. Amin. Bapa mama, basodara semua, mari kotong berdoa. Bapa di sorga, makasi bambanya. Kotong rasa kotong jadi tamba kuat deng Tuhan pung kata-kata yang ini hari kotong samua dengar. Jang kas tinggal kotong e Tuhan, pake Tuhan pung Roh paling barisi tu ko bisa kasi kotong berani deng sabar batahan diri deng semua tantangan yang ada di kotong pung muka. Supaya dunia liat sang kotong, na dong puji angka tinggi-tinggi Tuhan pung nama. Ini sa kotong pung sukur, kotong pung terima kasi, kotong pung doa ni, kotong pake Tuhan Yesus pung nama sa. Amin.